Sinirliye bak. Meleme, meleme. Ti ki xanima yelî. Tey tey. Beşna to ki mende ra sirska serê yetelî. Melaxa miyarî. Neçene vamre de min to bikero, Xizirê kerte qere belî. Melaxa miyarî. Mamo xêr, xalkî. Xêr bi selamet. To ra Xatunu vanê, no? Ya. Xatuna çik vanê? Xatuna çena Qadî. Xatuna çena Qadî. Ya. Pîyê tu kilam vatêne ma, no? Ma aşiq bê ma nizana. Ya. Pîyê ma aşiq bê, nizan vajî. Çand serre de bî pîyê tu? Ma pî bersa. Eke bî rahmetî? Ma 89 bî. He, 90 serre bîye, no? Eke bî. Mi kilamî dey zof heşar pîya ya. Aşiq bî, aşiq. Ey çena xu ser vat bi, lazê xu ser sa vat bi? Vatêne Antakya pers kenê, welata xerîbî yo. Antakya pers kenê, welata xerîbî yo. Nizan qonaxê çand asmî çend rojî yo. Arfan pers kenê surgunê yosluxî ya. Baso derdê Cefeyrî pîyoretî ya. Elî Rizen pers kenê dîna ra nêfedêlî ya. Ha. Hên vano. Ma çena xu jû çin weya tu bî vîndeno. Ha. Weya mi îşte şî Maraş. Ha. New serre de bî, ses serre de bî, berde jû savcî berde, jû hakim berde. Hakim berde. Ha. Beşikçi olarak uza de merde. Ha. Uza ra şî Antalya, şî Antakya, şî Îskendor. Pênî Maraş de dîyo. Usu Kurd dîyo. Ya. Maya mi şî dî, pî mi nêdî. Pî mi ki merd ameta, mezela pî mi. Nika Almanya de tay dersimiz qaytê tu kenê, ma yên mi têlewo zonê ma, zonê xo musin mi qaytê tu, inî ra sa vana? Ma hepsine selam söyle. Gözlerden zonê ma de vaze. Hepsine Zonê ma de vaze. Pênî selam ken, lew non çimu ra. Heq, Heq razî. Ve emanet, Allah keder vermesin. Ya. Zonê ma var. Mayte. Neyse. Hep beni peran xo ra kero, kederime de kata sonu yoldaş bu. Arkadaşı piyoro, havalı piyoro. Ya. Komşu. Zaf. Hepsine selam söyle. Nika jû, to ra jû kilamê riza ki, to a kilamê wes vate. Ma sa zan kamcîn a. Tu vijêr mi rê vate ya, son de vate, ma da vate, vate. Deqa ra ver unca vate. Eya ma rê vaze, ez nifak to ra persu, tay persu unca pers ken. Oğlum, görüm bir kulaş. Tu sata bîne vatî ya uza, ma ki ver uzay de bîm. Rindek vatî tu. Vatî, yüce dağ başına kar kalmadı. Yüce dağ başına kar kalmadı. Suyanmış yüreğime nar bulamadım. Kadın içini baş. Nar bulamadım, aldım kalburi welledim. Anamı bulamadım, kıkırtı vermedim. Ha. Anamı bulamadım. Maya xo, pîyê xo kê de vînî, birayê xo kê de vînî, waya xo kê de vînî. Ez ortada menda ano, nişkin zira sa vajî. Waye waye, çolê Maraş de menda waye. Pî mi derdê tu ma şî binî mezel wayê. Arifa, gel kardeş, gel göreyim seni Arifa. Kaybettim Arifa'yı. Arifa çölde kaldım, garplerde kaldım. Ha. Xalkî? Ha. Sima Kuşî lazî. Xizir kamcîn asmî de cênê? Xizir. Xizir çik o yanî? Xizir sima ra gore çi? Xizir kokim o. Hîrê sew hîrê roj puk de mendo, nêmerdo. Xizir. He, hîrê sew hîrê roj puk de mendo, nêmerdo. Xizir baqî o, dîna de ölüm ona yok. Ay, vengê xo ten durust. Heqê ma o yanî, no? Xizir Heqê ma o. Heqê ma o. Asma Şubat a qeydîna. Şubat a. Ha. Asma Çêlî qeydîna. Hîrê roj cênê roze. Bijêrko vêsnenê, loqmu kenê vila, qirbanu kenê Xizirê kokimî rê. Evet. Sima, o tena onay de xirkanay şuyor. Xizir, sima tu çand ser pê guret Xizir? Xizir her sene mi guret. Honde ki guzim şuyo, tim hîr roj cî. Hîr roj tim cêna. Evet. Tu peki, yani ne, pers ister cevap bide ister mede. Tu o ku çiya werde? O mi qicêne werde. Rozê Xizir de peyende o uk kenê ya? Ma gencu ki werde, durus vejîna, ama ma nêwerde. Tu nêwerde, no? Donan mi çutuk werde, hîn vejîyay. Ha. Ya, o zî de. Çêneka min a qiz o. Aw, bur aqilêrni, xirka xo temiz kî. O aqilêrni werde, şî jû vîya gure. Doğru, ah. O aqilêrni, ana demek, o weya tu bîye? Çêneka min. Arey, ruke bisimi? O aqilêrni. O aqo bisimi? O aq bisimi? Ne, vegî xo tayê. Ne, özü mecbur hin kerd. Tirkî wes vatêne, ora nişkî vajêra. Seno, ha, qisqa. Ha. Min dero. Gira, gran puru de, bira. He, he. Boğazımı da iltihap etti, onu bura. Ha. Ha. Ha, ses derinde çıktı. Meke, meke, gune kay. Ha. Mi kor kendi kendine ne norna vengin vejno. Ne, ne, tu wes vat. Neyse, weya tu ya şî hoyun dî, hoyun Xizir, Rozê Xizir guret. Çêna, çêna tu ya. Onu werde, yeni, yani bulağın da werde. Ha, o a qulincine. Şî vîya guret. Şî vîya guret, he, no, he. Tamam, Hızır gerçek ha yani. Peki Xizir ser sima duyay kerdêne, to a venga kerdêne, sava. Xizir de cem girdêne, îbadet kême, bervêne, venga Xizir dayme. Xizir beyan keno, qirbanû kême. Xizir yeno comerdîye, rîşto de qayt keno. Îsutano were vile to keno raşt. Qurban olim Xizir'ına. He. E, qurban. Xizir baqî o, dîna de nimerd. Peki Rozê Xizir kamcîn uk de cêne sima? Şêseme de cênme, çarseme de cênme, poncseme de loqma kênme. Kamcîn asme de? Asma Şubat'ın sonunda. Aha. Ortancı ayı. He, cêne. Tu yanlış vaqes. Ha. Ha, hangi roza? Hangi roza? Salî de cêne. Ha, roza ses, ha. Sen cê, cume de loqma kênme. Yanlış konuşmuş. He. Öyledir kurban. Peki îmamu? Îmamu ki, hangi, ya, îmamu fetêne. Senede sene 10 gün yireli yani. 10 roj ravîyenê. He. Ho ki deşini cêno, ho ki newini cêno, ho ki çarni cêno. Tutana göre. Dersê dîmamê incên, he. Mi tim gureti, çar gureti, ses gureti, di gureti. Rozê îmamo, qizî ekin zamanî ama mi di roj gureti. Vera tîjî. O sıcakta iki gün tuttum. Yüzüne su septim, qarî vekini, waytî çax o senik nêwena. Va xala rojîyan, rozê îmamano ekin çînin. Mi di roj gureti. Î di roj mi gurêtî, yan tim gurêtin, çarîne, sêşîne. Ekin zamanî mi di tene gurêtî. Ha. Ramazan ayında bir yönde tutarım, birinde jük orta da jük pênda. Ha, ne bu? Ama emser nigurêti, gücüm kalmadı, ilacı ve. Tabii. Peki, hotimal? Hotimalı ki bir peygamber 7'sinden dünyaya gelmiş, 17'sinden dile gelmiş. Hotini de amo dîna, 17 serê de ki amo ra zon. 17 rojî de ki amo zon. 17 rojî de ki dosti ser de. 17 rojî. 7'sinden dünyaya gelmiş. Ha, hotini de amo dîna. 17'in de zon kero. Qesî keno 17 serê de. Ya, ya. Yani ma hîn vanme. 17 serê de, 17 rojî. Hotimal de. Hotimalo qiz hot rojî. Hotimalo pirik 17 rojî. Ha, coka. Coka hîn kên yani. Jü hotini de, jü 17'ini de. Bu peygamber, namey peygamber zana çiku? Hotimal ya çiku? Ma ez tu insan ki baş kamcî peygamber. Ha. 7'sinden dünyaya gelmiş, 17'sinden dile gelmiş. Peki sima hotimal de se kenî? Quran wanîme, roze cîn. He. Ma hotin de guret, ma birin de guret, ene hata hot roj. Hata hot roj. Roze guret. He. Hata ki birinci cîn, hotin de cîn, 17'in de cîn. Ha, 17'in de ya. Aha. Peki sima to aşeni verit cemu memu to kêr yani hotimal? Sün mezelu ziyaret ki. Mezelu ziyaret kenê hotimal de no? Ne yapayım? Hem Quran wanenme, hem ziyaret kênme. Madağ, madağ çiku, madağ? Madağ ki mi ceneza darno, hîr roj non dayme. Hîrê roj non danê. Madağ uyu, hîrê roj. Hîr roj ki bi tamam non dayme. Ha. Mal sarı benim goşt. Dawat yarışım cîran ben toplum, ben Quran wanenme, dalmış ben. Ha. Yani üç günden madağ he, hîr rojat. Hîr rojat. Peki çewres çutur vezinî? Çewresi ki 20 roz, 25 rojî. Ha. Kırkında yani, bir kırkında, 25'inde. Ha. Yine aynı ekmek veriyor, aynı Kur'an okuyor. Ha. Evet. Ha. Peki qara çarşemi seki, qara çarşemi çiku? Qere çarşemê pî ma. Şilan gurete na kedin helqa kedin vili ma ro. Vaten kul mevê, kergan mevecî, yara mevecî. Ma şilan hîr roj vetêne. A, kerdêne vili xo ra şilan milan. Ane kerdêne vili xo ra tu hîra elî vetêne. Cênî ya ki camêrd pîyorî pîya? Pîyorî pîya, pîyorî. Pîyorî pîya. Cênî ki camêrd herkes şilanu keno xo ra. Nîyene jukeko. Jukek. O şilan virarte na cîran çanten kana kedin vili hîra elî mi. Ne halka yapıyor, ne? Ha, kene vili ra. Dert olmasın, hile olmasın. Kene vili ra, linga sera verzine. Ha. Bir de oruç tutuyordu. Ha, ma de kamcîn roz en zof muhîm ê, yanî îtîqatê ma de? Îtîqat qelbê to ra göre. Ha. Kalbine göre, ne kere, hangisini seversin, kalbine göre. Ha. Her roz da bir tutuyor, Hızır diyeyim, hotimal cîn. Marem günü cîn. He, rozê îmamû, Xizir. Xizir. He, ney estê? Daha zobîna roze estê yanî? Ma zobîn daha honde ma, honde. 13 imamlar. Ney Qerebel de, na Qerebel de en muhîm jar kamcîn ê? Jar, jar girş, jar pîl. Pîl Qerebel de ma. Her ki şîme zanîme, her ki nişîme. Nika na mewîdê ma de Gulax Baba vayna. Gulax Baba ya. Karşıda Geyik Baba. Geyik Baba. Ax Baba. Nê hîrê birayî? Seyîd Baba. Dört kardeş. Seyîd Baba ki esto? Evet. Bu da ya, zîn zano Gulax Baba, Ax Baba. Seyîd Baba. Seyîd Baba kotî yo? Hetê Divir Gadir o. Ha, o kuzar o. Yine yakına bir qesî kerd. Bu hetê Divir Gadir yo, bu şeye gitmiş. Kuti. Seyit Baba. Yok, bir yere gitmiş yani oradan. Ha. Padişahlık döneminde bu kovulmuş yani. Ha. Sürgün edilmiş. Ha, evet. Nika ma de darî ki estê, dar jar eno? Gula Baba, ju dar pa bîya kokim da tolê çinî. Nî yadgîr vak son birnin. Cîna hewndî vak pêr şivirdî, mîrtikî keşk ay va. Kuşlar yeşil yeşil vak konmuşlar sakın dokanma. Ha, mîrtikî keşk şî nişta jar ra, no? Sahibi de deme gösterdi ki kesmez. Ha, musnû cênî, musnû ra cênî ya. Bak, na sertî mîrtikî est ya. Ha. Bak yeşil yeşil hep ağaca konmuş sakın kesme. Ha, mebir, no? Ma sürekli bize qirban kedin, ma berbenî, ma ve meq deni. Gula Baba, Ax Baba, Seyit Baba, Geyik Baba, dört kardeş. He, heno? Evet. Ha. Tu en zof şenî kamcîn jar ri? Ma, kam ma beno aram ma çin, ma şenî Gulax Baba. Tu şenî Gulax Baba? Ma zof şenî. Se kerdêne uza Gulax Baba? İşte ma şenî uza niyaz bîyene, loqma xo kedin filan. Dua xo kedin, îbadet xo kedin, şîn xo kedin, amenî ya. Ha. Görüşüp geliyorduk. Ha. Cem. Cem. Kamcîn cem, cem ki nuseno tu vîra kamcîn cem o? Xizirde biz tuttuk, cem bağladık. 12 gün. 12 roj ma cem girî da hep bağladık, hep qurban kestik. Ha. Eğna dede ama ne lungura kot orta adirî. Kamcîn bî, namê yeno tu vîr o baba? Ju Seyit Baba bî, ju Qember bî, ha, ju Baba Gul bî. Biz onu kirameti gördük. Tu dî, zonê ma de qesî ke, zonê ma de. Ma kiramete dînû dî ne koy tiramî adir ne. Soba sure lîşte bîşe ma. Çimê gurî de xo daxirdo berbenî, berbenî, berbenî Allah. Gel kardeş, gel arkadaşım, gel. Gövercin içeri girdi, gövercin kotî zerre. Gövercin uçtu içeri geldi. Ha, kotî zerre. Cemdi, cemdi, Baba Gul cem girdi. Ha. Gel, gel, gel. Gövercin kotî zerre. Sahibiye çağırdı, venga wayîrê xo da. Musayibîne çik a? Musayibîne îtîqatê ma de çik a? Ma musayibîne axirdir ki, musayibîn çok axirdir, yapanlar yok. Zonê ma de qesî ke, tu kena xo vîra, tirkî nî, zonê ma de. Musayibîn giran a. Ya. Kes heq berde nîno. Ya. Bir sefer gul dedin a, qebî kela, yeli kela bir, a, xebi menfîrî. Kêrî zerre ju çarçefe. Sima qardaştir. Sabun na ser. He. Kar ne ser. Na kar sima birnina. Hîle meker musayibê xo de. Bono musayibê xo sera mefedil herre merre şîyo. Ha. Axir, kibarlık axirdir. Musayibên giran a. Giran a. Kewrayîn de tawa çin a. Musayibîne de axirdir. Zof giran a, no? Evet. Musayibê tu kam o? Musayibê mi rahmetlî merd na, Kela ra bî. Kela ra bî. Hesen Huşêmîn a. Sima ke şenê dey, çitu şenê jubîn, se kerdêne? Görüşüyordu, hal sima, sağ ol, soruyordu. Halê tu ra şenê, no? Vajî, vajî, ma berdî jû kelîme. Ha. Nîno ma vîr. Ya. Hem akraba mi bî, hem musayibê mi bî. Kaybettik, rahmetli oldu. Ya. Şimdi karısı var. Kewrayîne? Kewrayîne ki, kewrayîne de vanê bir şey yok, bir dostluktur. Ha, ju dostine yanî, no? Dostluktur. Ama musayibîne giran a. Musayibîn giran a. He. Bono musayibî xo sera meşir, herre merre şîze. Cemê musayibî xo meke. Kardeş gibi sev, kucağına al. Yanî, musayibîn çok giran a. Ma ra kam vano, qomê Qerebelî ra sa vano, yanî ma xo çitu name kenîme? Ma vano, mordemê ma ya verênî. Yok, gram, zan vajim, nam ked. Ya. Xatey. Uy, tamam. Arayı burada görüşmüş mü? Ben gidiyorum, meyman ya bu. Xêr ama, piyo. Sağ olasın. Xêr ama. Az ke nişkin bir van berli var. Ya. Resmen. Ay, ne yapıyorsun? Hoş gelmişsin. Nasılsın? Ay, işte, ha, halim ne olsun. Köre ama no, köre ama. Vaşello köre xo, köre ama. Kufeten. Ya, ya, ya. Ters gelmiş gibi. Ez, ga tenna yen lo tu köre, tu mi nas kerde, qayiz virane tu dirane. Lazı ya da se. Bu da, Ma köre am qayiz, ez nika, ez mo raya da qesî kerd, uka da qesî kerd, çena zanadim, va ez reşî lo köre xo. Key ama, ne zaman geldin? Ez ju eftira nato îta ranê. Vallahi. Ya, meşti son köre. Bu da, ma tam kewrayîne ser qesî kerdî. Hero. Tam kewrayîne ser tu çeverdî veja. Nê ben son ay meyman.